กันที่จังหวัดศรีสะเกษ มีโครงการที่เป็นการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติด เน้นฝึกอาชีพทักษะ และก็ปรับทัศนคติคืนคนดีสู่สังคมค่ะ โดยที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดศรีสะเกษที่ 2 นายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบำบัดรักษา และก็ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2569 ซึ่งก็มีนายสะอาด วงศ์รัก ปลัดจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสะเกษ และก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธี โดยทางปลัดจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นบอกว่าตามที่กรมการปกครองได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงหรือว่า MOU กับหน่วยงานภาคีเครือข่าย เพื่อบูรณาการบำบัดฟื้นฟูตามประมวลกฎหมายยาเสพติด จังหวัดศรีสะเกษได้เล็งเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน จึงได้จัดโครงการในรุ่นนี้ขึ้น มีวัตถุประสงค์หลักก็เพื่อบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายและก็จิตใจของผู้เข้ารับการอบรม ให้มีความพร้อมในการกลับไปใช้ชีวิตในสังคม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทัศนคติ บ่ให้กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรือว่าไปเสพซ้ำ รวมทั้งฝึกอาชีพและก็ระเบียบวินัยตามหลักสูตรของกรมการปกครอง อย่างเช่น การเป็นแอร์นะคะ เป็นช่างล้างแอร์ และก็การปลูกพืชไฮโดรโปนิกเหล่านี้นะคะ ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้ให้โอวาทผู้เข้าอบรม เพิ่นบอกว่ายาเสพติดเป็นภัยร้ายที่ทำลายสุขภาพและก็อนาคต การที่ทุกคนเข้ามารักษาบำบัดในเทื่อนี้ เป็นโอกาสดีที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอให้ทุกคนมีความตั้งใจอดทนตลอดระยะเวลา 4 เดือน หลังจากนี้ก็ทบทวนตัวเอง เรียนรู้เรื่องของทักษะใหม่ๆ สร้างความเข้มแข็งทางจิตใจ ที่จะกลับออกไปเป็นลูกหลานที่ดี สำหรับโครงการนี้กำหนดจัดขึ้นก็คือวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ไปจนฮอดวันที่ 15 มิถุนายน โดยมีผู้เข้าร่วมการบำบัดฟื้นฟูรวมทั้งสิ้น 20 คน ได้รับการสนับสนุนวิทยากรและก็บุคลากรจากผู้เชี่ยวชาญ จากทางกระทรวงสาธารณสุข สำนักงาน ป.ป.ส. และก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอย่างใกล้ชิดค่ะ